Аркади Иван-иԥа, раԥхьаӡа ҳаиҿцәажәара хацыркуа еилыскаар сҭахын, шәара маҷк шәхатәы биографиа сзеиҭашәҳәа, иахәаԥшуа рзыҳәангьы. Уеизгьы-уеизгьы уи камеҭк исҳәо ҳәагьы аҟам. Сиит Ҷлоу ақыҭан, Аимара ҳабланы, нас ашкол сҭан, Ҷлоутәи абжьаратә школ, нас Тҟәарчалтәи абыжьбатәи ашкол аҟынгьы шықәсқәак уаагьы аҵара иацысҵеит. Аха салгеит Ҷлоутәи абжьаратәи ашкол 1972 шықәса азыҳәан. Сҭалеит Аԥсуа институт, аҳәынҭқарратә институт, салгеит 1977 шықәса азыҳәаны. 1977 шықәса азыҳәан саналга, ашьҭахьы 77, 79 арра маҵура схызгон Хабаровск, атәылаҿацәа аганахьала, атәылаҿацәа ҳәа уҳәозар акәхап, иахьатәи ҳаамҭа азыҳәаны инахаран иҟоу ҳәа иҟоуп, аха усҟан иакәу атәылаҿы ҳанхоз аамҭа азыҳәаноуп, уаҵәҟьа исхызгеит. Ашьҭахьы саныхынҳәы, Ҷлоутәи абжьаратә школ аҿы аусура салагеит, аус зуан ԥшьышықәса. Уи ашьҭахьы аԥсуа археолог нага, аԥсуа ҿар зегьы усҟантәи аамҭа азыҳәан ҳаидызкылаз, Вадим Виктор-иԥа Бжьаниа, џьа ҳааиқәшәан, нас аҷкәынцәа сыӡбахә иарҳәахьаз акәхарын, уа убасы аусура уалагар аекспедициахьы, уажәы, иҳәеит, Тамшьтәи аекспедициаҿы иахьала ҳауп, абас еиԥш, уаҵәы уханы еиԥш иҟаҵа, иҳәан, абас иаахҵәаны, иуҭахума, иуҭахымума, егьи умҳәакәымкәаны, иаахҵәаны, нас уи акы еиликаақәахьазар акәхарын, бзиа ишызбауаз акәхап. Уа Тамшь снеит, уа усҟантәи аамҭа азыҳәан ҳақәлацәа аҷкәынцәа зегьы, усҟантәи аамҭазы аҷкәынцәа, зышьҭа иахьа ҳхәыҷқәам, аха ҳаизаны ҳаҟан, ҳаилацәажәеит. Убысҟаны, аҽны инаркны саанхеит уи аекспедициа аҟны, Аԥсуа институт аҿы. 1983 шықәса инаркны иахьанӡа аус зуеит Аԥсуа институт аҿы. Нас шәара, са излеилыскааз ала, арҵаҩра аҟынтәи археологиа аганахь аҵарадырра амҩахьы шәшьапы иахышәгеит. Иара шәхәыҷтәы хәыцрақәазма убри, шәхәыҷтәы хықәкызма, избан абас ирласны изыҟалеи шәеимдара? Ишәҳәаз еилыскааит цәгьала, иашангьы ишәҳәеит. Избан уиоуп, абни ҳаныхәыҷқәаз, абни сҩыза гәакьа, сгәыла, ҳаҩнқәа еидгылан, Витали Быҭәба ԥсаҭа бзиеи сареи ҳаныхәыҷыз аахысы абни ҳаҭоурых ҳала бзиабара ҳалаҽны ҳаҟан. Абни абиблиотека аҟны, Ҷлоутәи абиблиотека бзиа ыҟаны, ашәҟәқәа анааҳгоз, иаҳҳәап, исгәалашәоит, ԥсаҭа бзиа Виталик абни, иахьӡузеи, ашәҟәы акы-ҩба иааигон, акы-ҩба сиаазгон, иаҳҭахқәа амаҳхәон ҳахьӡала, нас иа даԥхьон, са саԥхьон, нас иааиҭныԥсахланы ҳаԥхьан, нас иааган иаҳҭауа. Убыс еиԥш исҳәарц исҭаху иоуп, Витали хымԥада цәгьа азыҟаҵара дуӡӡа змаз иакәын. Абри афбатәи, абыжьбатәи акласс аҟны ҳанеиуа ҳаналага, абри аҽқәа анеиԥхындырҩло еицыҵҟьоит, нас еивагыланы аҿыҩанахоит, нас абри аҽык, иаҳҳәап, иаҳа иалҟьны ԥхьаҟа идәықәло иалагоит, иаҳа-иаҳа иацнаҵоит, иаҳа-иаҳа иацнаҵоит. Абас еиԥшҵәҟьа Витали, абас ҳаицдәықәлеит, ҳацәгьамкәан егьыкәын, аха ҳара ҳашцаз еиԥш ҳцон, уахь фык ҳзымыцҟьазар ҟалап, аха иара далҟьан ԥхьаҟа дцауан, иааџьоушьаратәы, хымԥада, азыҟаҵара змази ахшыҩ бзиа змази, уи ус еиԥш икажьны иузыԥшааӡом, иара ихаҭа иҟыбаҩ илазоуп, ишьа иалазоуп азыҳәаны. Убыс еиԥш изхысҳәаауа, убысҟан иҳаӡбахьан абри ҳаныҷкәынцәахагьы, ҳанстудентцәаз, ҳанҭалагьы, нас иҟаҳҵошеи, дасу иҟаҳҵои ҳәа, Витали аҭоурых ахь сцоит, са археологиа ахь сцоит ҳәа ус иҳаӡбахьан. Ус еиԥш иҟоу абри уажәы нас иахьагьы ыҟоуп, усҟан еиқәшәалоз ҳҩызцәа Гурам Гәымба еиԥш иаақәагьы иахаан уа ҳазегьы еицаҳаӡбауан иҟаҳҵаша, ҳахьцашагьы ишоу ҳәа. Ажәакала, абни археологиа иҟалап зынӡакҵәҟьа иамоу, иара ахатә џьабаа иамоу, егьи аҟынӡаҵәҟьа сыхшыҩ иазымцозгьы, аха иара ахаҭа бзиа избон. Ахаҭа бзиа избауан, ус еиԥшы аԥхьаҟа иҟалеит иара аҭагылазаашьа ансоу, иаразнак абни ашкол аансыжьит. Ашкол ааныжьрагь цәгьала ихьанҭан. Иаша ҳҳәааит, избан иоуп, ахәыҷқәа дырҵара, ахәыҷқәа рхылаԥшра, ахәыҷқәа рыбзиабара, ахәыҷқәа акрылҵынтыз ԥхьаҟа ацара ҳәа, убас исгәалашәо, ҭагылазаашьа уажәшьҭа акалашәа иоуп, аха абри аинститут аҿы аус зуан, Ҷлоу акультуратә хан аҿы акружок еиҿкаан исымаз аԥхын сцаны, амни акружок аҿы ахәыҷқәа назыҟасҵозгьы ыҟан аамҭак азыҳәан, аԥхьатәи ашықәс азыҳәан. Иҳамоуп, хымԥада, уаҳа назҭахым, бзиақәа излыҵқәаз ыҟоуп, излымҵыз ҳәа аӡәгьы дыҟаӡам, аҭаацәарақәа ԥырҵеит, иуаахеит, аӡӷабцәа хаҵа ицеит, аҷкәынцәа уреигәырӷьо иоуп, уи зегьы-зегьы аамҭак, аамҭа, уи са сыбзоуран акәӡам, дара ԥхьаҟа ицозоуп, са стәы ус хәыҷӡак абри, маҷӡак ак ҟасҵандаз ҳәа уаҩы даламгауа, еиҳа даныҷкәыну игәы, гәыла-ԥсыла даналаго, абас еиԥшшәа иҟаны, убри ашкол иахьагьы ихааӡа исгәалашәоит Ҷлоутәи аҳәынҭқарратә, Ҷлоутәи абжьаратә школ аҿы аусура, уи иамаз аколлектив, нас абни аколлектив аҿы арҵаҩцәас иацы иаҳхагыланы иаҳдыруа хәыҷы инацҵангьы иҳалазааӡоз, аԥхьа уааин уанаарылагылалак ак ҟасҵоит ҳәа, хәыҷыкгьы ухы ааԥхошьогьы уалагоит, еиҳабацәоуп, егьи дара рхаҭагьы ҩызак иаҳасаб ала, уигьы арҵаҩра ахатәы ҟазарак амазар акәхап, хатә знеишьак амазар акәхап азыҳәаны, иахьагьы убас еиԥш ихааӡа исгәалашәоит, гәыла-ԥсыла иахьагьы убри ашкол аҿы соуп, хымԥада, аус ахьызуа сышкол аҿы, егьи аԥсуа институт ишыжәбаз еиԥш, уи нас иеиднакылоз акәын, уи археологиа аҟәша, усҟантәи аамҭа азыҳәаны иеидкылан иаҟаз аҷкәынцәа, убысҟантәи иеизганы иҟаз, иӷәӷәаны аус зуқәаз ыҟоуп, иахьа усура иаҿу ҳҩызцәа ҳақәлацәа ыҟоуп, иҭахаз ыҟоуп, егьи, даараӡа аԥсҭазаараҿы еиуеиԥшым ахҭысқәа ҟалауеит, агьуеит, аха ишакәзаалакгьы уи археологиа иахьа иахьанӡа ҳшаҿыз ҳааит. Абри ишԥарҳәо, археологцәа ус баша акы-ҩба шықәса иаҳҳәап, игәы, иԥсы иамамкәан дыҟазар, уи ԥхьаҟа изнагаӡом есымшагьы. Абри аамҭа ааиуа ианалагалак, ишԥарҳәо аԥсуаа, абни шьхацара аамҭа анааиуа, абри арахәҵәҟьа иҟаауа, ашьхаҟа иԥшуа, абри ианыԥшуеит, рҳәоит, абни ианбацо ҳәа, ус еиԥш иҟоуп, абни археологцәагьы аамҭа ааԥын хҵәаны уажәшьҭа ҳаусура аамҭа ааиуа ианалагалакы, адәахьы ҳаԥшуа ҳалагоит, ишырҳәо еиԥш, ҳабаҳақәа ҳхо ҳалагоит, абаҳақәа. Чымазарак иаҩызоуп. Аи, ачымазарак иаҩызоуп, уи уцәа-ужьы иалоу ауп, избан уиоуп, иахьагьы уахагьы уазыԥшуп абни аус ахьууа, аус аҟны иҿыцу акы алазгалап ҳәа ҳҭоурых аҿы напы цқьала, гәы цқьала, ԥсы цқьала. Иахьатәи ҳаамҭа зегь уажәы еиласыгӡарц салагоит, иахьатәи ҳаамҭа азыҳәаны даараӡа аԥсымцқьақәа ҟало иалагеит, знапы цқьақәам, знапхы цқьақәам ҟало иалагеит, знапхы цқьам уи уахь днашьҭӡам, ус еиԥшьоу аус аҿы. Избан уиоуп, уи ҳажәытә ҭоурых, ҳауаажәлар, ҳаԥсуа жәлар иҟарҵаз, иеиқәхан иҟоу адгьыл иаҵәахны иахьанӡа иааҟоу ишахәҭоу еиԥш анаукаҿы инаганы, ишахәҭоу еиԥш иҭҵааны, са исызҭымҵааргьы, инаганы ицәырган уаҩҵас искьыԥхьыр, нас аӡәы иациҵауеит, иҵегь иаҳа инарҭбааны иҟаиҵауеит, уи ҳа ҳҭоурых иахәо иҟалауеит. Мап анахә ус ианаумҵа, уахь иаҟазар, иҵәахызар иаҳа еиӷьуп, зқьышықәсала иҵәахӡамызт, уа ишыҟоу иаанхар, аԥхьаҟа иаҳа иҟәышқәоу, иаҳа иазыҟаҵақәоу ааҟаланы ԥхьаҟа иргап ҳәа ус еиԥшгьы агәыӷра ыҟоуп, хымԥада ус егьаҟалом. Аркади Иван-иԥа, шәара археологиатә ԥшаарақәа раԥхьаӡа ишышәҳәаз ала, Тамшьтәи аԥшаарақәа рыла шәалагеит, нас Ҷлоугьы ыҟан, нас Ҷлоутәи ахь ҳхынҳәып, ирацәан Башкаԥсара, агьи, нас аинститут аҿы иеиҿыркаауаз аекспедициақәа раӷьырак шәаргьы уа, нас шәрылахәын, аԥшаахқәа ишәоуз ртәқәа сзеиҭашәҳәа, нас еиҳарак шәгәы ззыбылуа. Уи зегьы, нас, зегьы рзы шәгәы былуеит, аха еиҳарак иаҳа шәгәы зызҷыдоу, иаҳа ҽакала шәыззыҟоу. Еилыскааит, еилыскааит, даараӡа уи амни агәы зыбылра акалашәа иҟоуп иара ахаҭа, абри уззыԥшу, иахьа-уаха уззыԥшу акы ашырҳәа ианаацәырҟьауа, уи хымԥада адунеи ашәгәашә узааԥшызшәа ҟалауеит. Нас еиуеиԥшым аекспедициақәа, аԥсуа институт аекспедициақәа дасу еихатә тема имоу ала аус иуеит. Са, нас, саамҭа азыҳәан абни Москва аспирантура санҭазтәи аамҭа азыҳәан исымаз атема, аԥсуа баагәара иазкны, уи диссертациатә тема акәын ишаҟаз, усҟан салагеит, усҟантәи аамҭа азыҳәан шьапылагьы сахысит иара иахьынӡасылшо, уи са саԥхьа ихысны, са саԥхьа иҭырҵаахьан, уи Иосиф Аӡынба саԥхьа хымԥада иҩхьан, Иура Николаи-иԥа Воронов иҩхьан, Воронов иԥсаҭа бзиахааит, иӡбахә анысҳәа, ус зны ҳаицәажәеит, удиссертациа ануашьҭоу оппонент иаҳасабала са снеиуеит, хьаас иҟоумҵан ҳәагьы сеиҳәахьан, иԥсаҭа бзиахааит, снагашьа имоуит ҳәа изхысҳәаауа. Нас аамҭа хәыҷык инахеит ани аԥсуа баагәара ажра. Уи ахшыҩ анаҩсангьы, ахшыҩ иҟалап са стәы зымхозаргьы, нас ауаҩы иациҵоит, егьи ҩызцәак идигалоит, егьиуеит, аха афинанстә ҭагылазаашьа аҭахуп, егьиуп. Уи аҭагылазаашьа усҟак сымч ақәымхо ианалага, атема ҳаԥсахит. Атема ҳаԥсахит, уи аганахьала цхыраара дуӡӡа сиҭеит, дсывагылеит Гьаргь Кәыҷ-иԥа Шамба. Аԥхьатәи аекспедициа аиҿкаара аибашьра ашьҭахьтәи ианааз, убысҟаны Ешыратәи ажәытә қалақь аҿы иаҳжуеит ҳәа агәаԥхара анароу, убысҟаны Гьаргь Кәыҷ-иԥа Шамба иҟны исыманы снеит. Ҳаицәажәеит, еицәажәеит, ирҭаху Владимир Ерлих, Ксенофонтова, Суджи, егьи усҟантәи аамҭазыҳәаны Канторович даҟан, инагоу Урыстәылатәи археологцәа ҳаннеи, нас иҳәеит, дааиҳәеит, шәа, иҳәеит, шәқьышә ахаара еилнакаауеит, ишәҭаху еилкаауп, иҳәеит. Ну, иаласны ус ишабалак ҳәа акы аҟны имнеиӡакәан, хымԥада, Ешыратәи аиланхарҭа бзиаҵәҟьа аҟны инеит, баҟа дуӡӡа аҟны. Аиеи, иҳәеит, абри, иҳәеит, аус ҳауп, иҳәеит, еицаҳуп, иҳәеит. Амала, иҳәеит, шәара, иҳәеит, уи уа аҵара далгеит, егьит, аха, иҳәеит, значит, идиссертациа ихьчартә еиԥш аҭагылазаашьа ҟашәҵама суа, иҳәеит. Нас МГУ аҿы. Уи нас изеиҳәаз Канторович иахьагьы уа аус иуеит, ауаҩԥсы бзиа нага иоуп. И нас убыс аиеи, егьи, егьи ҳәа иааилацәажәан, егьи иара иргәалаиршәон, ус баша иҳәаӡомызт. Значит, уа нас ишабалак унеины адиссертациа сыхьчеит ҳәа уны иахьӡузеи, ус иуӡомызт азыҳәаны, иара еиҿкааны, адокументқәа ҟаҵаны, уаҩҵас иҟаҵаны, убри сықәгыланы, еиӷьу археологцәа ахьоу аҿы, уи са сыԥхыӡгьы иалашәаӡомызт, аиаша ҳҳәааит, изхысҳәаауа, уи аганахьала Гьаргь Кәыҷ-иԥа Шамба даараӡа аус дуӡӡа ҟаиҵеит. Убри нас цәгьала ибзиоу баҟан, баҟоуп иахьагьы, нас иҭызҵаауа уи жәашықәсала иаҭахуп, уи аспециалистцәа, антикатәи аамҭа азыҳәаны, аспециалистцәа аԥхьаҟатәи русоуп. Ус ишабалакгьы уаҩы изҭаху ус уааи ҳәа, иара убыс иҳәеит, иԥсаҭа бзиахааит, Гьаргь Кәыҷ-иԥа. Абри, иҳәеит, схәыҷқәа, иҳәеит, ирыдкыланы сызхылаԥшуа акоуп, иҳәеит. Сгәы ихааӡа иззыбылуа ашьха. Ашьха аҟны иҟоу аҵангәарақәа ҳәа изышьҭоу, нас ашьха ицо иаахьоу аӡбахә шәаргьы ишәаҳахьеит, зегьы ишԥашәмаҳац, хымԥада, аха убыс еиԥш иҟан аамҭак азыҳәан Владимир Виктор-иԥа Бжьаниа Башкаԥсаратәи ажәытә шахтақәа анаҳжуаз аамҭа азыҳәаны снапы иниҵеит абри аҵангәарақәа уалага аҭҵаара ҳәа. Убысҟаны ихаҭа имчала, ифинанс цхыраарала Вадим убысҟаны ажра салагеит, убысҟантәи аамҭазыҳәан акы-ҩба аусумҭақәа искьыԥхьуагьы, хымԥада, убри аҟынтәи аҭагылазаашьа исымазоуп. Уи ашьҭахь иацҵеит, шамаха ашьха рыԥқәа аҟны аныҟәара саҿын, бзиа избауан, сныҟәо аҭагылазаашьа сыманаҵы. Уажәшьҭа ашьха схало егьиуа ус еиԥш сымч анақәымхо ауп азыҳәаны, амала уи атемагьы иҭҵаатәу ҳа Ҳаԥсны даараӡа ирацәаны иҟоуп иҭҵаатәу усумҭақәа, иеиуеиԥшым атемақәа. Абни ахаҳә аамҭа инаркны иахьатәи ҳаамҭа азыҳәанынӡа иаауҭаху жәаҩы-жәаҩыла ауаа наганы аамҭа-аамҭацыԥхьаӡа иалаҵаны иҟауҵауазар, иахьа иҟауҵаша аҳәатәгьы ҳамоуп, иаҳҳәашагьы ҳамоуп аԥсуаа ҳҭоурых аганахьала. Уи сгәалашәоит, зны уажә зегьы еицыкны салагеит, аха ԥсаҭа бзиа Мушьни абри аԥхьа ҳаналагоз иҳәеит, уара, иҳәеит, абри палеолит ахь уалагар, иҳәан. Мушьни заҵәык иакәын апалеолит, ахаҳә аамҭа иазкны иҭызҵаауа иҟаз ҳа ҳҿы усҟантәи аамҭазы уанаԥсуала, иахьанӡагьы ус еиԥш Ус иаауан, анцәа иҟынтә ҷкәынак абыржәы, Мамац-иԥа аҷкәыны, убри ажәытәтә ахаҳә аамҭа иазку аусура далаган, цәгьа ҳгәы азыҟоуп, сыгәы иаанагоит аԥхьаҟа акы илҵып ҳәа. Изхысҳәаауа убри, абни аҭҵаатәқәа маҷымкәан иҳамоуп Аԥсны, уажәшьҭа ҳара ҳтәы нас, иаҳзыҟамҵаз ҳгәы иалоуп, иҟаҳамҵац уажәшьҭа фык иаҳаҵәҟьо егьаҟамзар ҟалап, аха анцәа иҟынтә еиҵагыло ааӡатәуп, аԥхьаҟа изгаша. Абра ҳахьтәоу ижәбо ауп, ҳҭоурых изҳәо хәҭа хәыҷык абраҵәҟьа иҟоуп, аха амузеи аҿы аусуцәа цәгьа уи аганахьала аус руеит, аҟәша даараӡа еиҿкааны аус аиҿкаара иаҿуп ҳәа сгәы иаанагоит, Диана Ахԥа аԥхьа дыргыланы, хымԥада, уи ус иааиуагьы иааџьаршьауа, иара ахаҭа аиҿкаашьагьы, азнагашьагьы, уи наука даҽа азнеишьак аҭахуп, ажәакала, ибзиоуп. Убыс еиԥш иҟоуп иахьатәи ҳаамҭа азыҳәаны, цәгьала ииашангьы ҟаҵоуп, Академиа наука аҟынтәи еиҿызкаауа, уа еиҿкаан иҟоу археологиатә комиссиа, ашәҟәы амамкәаны иаауагьы, аҭыԥ аҟны иҟоугьы, ҳазегьы уи иаарту ашәҟәы ҳәа изышьҭоу ҳамамкәаны азин ҳамаӡам џьа аусура. Абни ашәҟәы уи ахҳәаа ҟаҵаны, абни ҵыԥх иаҟаҳҵаз ҳусумҭақәа зегьы-зегьы иҩны, асахьақәоума, апланқәоума, ишахәҭоу еиԥш иҟаҵаны уи академиахь идәықәаҳҵауеит. Академиа аҟынтәи акомиссиахь иаанашьҭуеит. Уи акомиссиа, нас акомиссиа иалахәу алахәылацәа еизганы иахцәажәоит. Иаԥсаны имҩаԥызгама аҵыԥх аусурҭақәа иҟасҵаз, иаԥсамкәан иҟасҵама, гха сыхьма, агха сыхьзар, ирҽеишьа змоу акакәу, мап анакәха, сыхшыҩ азымхоу. Иаҳҳәап, ахшыҩ азымхакәан ианаалак, усҟаны иааныркылар рылшоит. Мап анакәха, азгәаҭақәа ҟаҵаны аԥхьаҟа аусура азин урҭо иҟаҵоуп. Инацҵаны исҳәауа, Урыстәылантәи иаауа аспециалистцәа, иаҳҳәап, изҭахны иааиуа, ҳа ҳтәык, ҳаспециалистк, ҳархеолог длыцымкәан, дицымкәаны ажра азин имаӡам. Уи аасҭа иҵегьы хадоу еиҭа, иааҳаԥшаауа аԥшаахқәа зегьы-зегьы аҭыԥаҿ инхоит. Иахьынтәиааз иргауа уи аҩыза, уи аҳәынҭқарра мазароуп, ҳажәлар рмазароуп, ҳажәлар рҭоурыхоуп, аҭыԥаҿ инхоит. Абас еиԥш иҟоуп, абни ахҳәаа аныҟарҵауа, ианеицәажәауа, ирыҩуаны иҟоу иԥшаау ҵыԥх, уи амузеи аҟынтәи, уи амузеи, аҳәынҭқарратә музеи аҟынтәи, уи амузеи афондтәи, аԥсуа ҳра иазку амузеи ыҟоуп, уи Гәдоуҭатәи амузеи хазына ыҟоуп, абнантәи иахьарҭиуа аспециалистцәа неины иалырхуеит. Абни амузеи ахь ицоит. Абни иаҳаԥшаауазаргьы ҳәа, абни Плюшкин ҳәа ишәгәаламшәо ҳаиҩызцәоуп, иааҳбо зегьы каҳажьӡом. Иаҳҳәап, аҳаԥшьа 50 ԥҽыхамазар ауеит. Аха ҳа зегьы, уи зегьы еидкыланы иҟаҳҵоит, уи аҷабра ауама, аныра ауама, егьи азыҳәан иааҟоу зегьы-зегьы, ԥҽыхас иҟоу зегьы наганы амузеи иауҭоит уҳәа, ҳмузеи иҭәуеит, усҟак иаднакылаӡом. Азыҳәан дара амузеи аусуцәа, сара абри амузеи аҿы аус шызуагьы, са сыԥшаахқәа абни аҟәша, отдел аҟны иҟоу роуп иалызхуа, абни ҳҭахуп, абни ҳаҭ ҳәа рҳәо. Сара еисҳәоит, уаҳа ҽак аҳәара азин сымаӡам. Абни ишәга мчыла ҳәа, уи са сус исҳәаӡам, ус азингьы сымаӡам, ахаҭагьы иашаӡам. Изхысҳәаауа, убыс еиԥш иҟоу аԥшаахқәа имаҷымкәаны есышықәса иаднагалоит аҭыԥ аҿы, уажә ҳара зны-зынла акы анаҳкьыԥхьуа, акы анаҳҭаху, жәытәтәи ҳаԥшаахқәа, 70-тәи ашықәсқәа, 60-тәи ашықәсқәа азыҳәан археологцәа дуқәа ирыԥшаақәаз зегьы-зегьы еиуеиԥшым амузеиқәа аҿы иҟоуп. Уи Қырҭтәыла иҟоуп, уи Урыстәыла иҟоуп. Амузеи ахатә закәанқәа иамоу ала, уи уаҵәҟьа иҟоуп, уи аномер аҭаны иҟаҵоуп, иҭагалоуп, иҟаҵоуп, уажәшьҭа шьҭахьҟа аӡәы иуиҭаӡом. Абри амузеи аҿы иахьа ижәбо, ицәырганы иҟоу, 5%-гьы аҟамзар ҟалап иҵәахны иҳамоу. Хәбагьы аҟаӡам. Шәнызқьла еиуеиԥшым аԥшаахқәа иҟоу, уи археологиа иатәума, уи аетнографиа иатәума, уи иахьатәи ҳаамҭа иатәума, аԥсабара иатәума, изакәызаалакгьы иааҳауа зегьы-зегьы иҟоуп аамҭалатәи експозициахь рхы иадырхәо, Иҟоуп ишьақәгылан иҟоу аекспозициаҿы рхы иадырхәо, иҟоуп афонд ахь иҵәаху. Ани афонд аҩныҵҟа иҵәаху, уи уаҵәҟьа ус ишабалак унеиуагьы уа иҟаӡам. Уи ишаҭаху ашәҟәқәа ҟаҵаны ишьҭоуп, иаҳҳәап, темак иазкны аӡәы ҿыцу експозициак анаҟалҵо аамҭа азыҳәан лыплан цәырылгоит, абри аплан аҿы исҭахуп абни, абни, абни аԥшаахқәа. Нас ҳнапаҵаҩны иҟаҵаны, нас илаҳҭауеит аамҭала. Аамҭалатәи експозициа ҟаҵаны иҟазар, аамҭала ицәырганы иҟарҵауеит, нас ааигәа ижәбеит Владислав изкны, Владислав Дуӡӡа изкны аекспозициақәа археологиа ҟәша аҟны иҟарҵеит аамҭала, уажәыгьы макьана иҟоуп, макьана, ахәаԥшҩы цәгьала есымша илаԥш иҵамшәо, наҟ иҵәахны иҳамоу, ишырҳәо еиԥш, бжь-цаԥхак аҿаҵаны иҳамоу, ахьыҵәаху аҿы иҵәахуп, аха иахьа ицәыраҳгоит. Убыс еиԥш аетнографиа аҟны аԥсуа хәыҷы ааӡара иазкны, агара иазкны цәгьала ибзиоу експозициа бзиа иҟаҵаны иаан, убыс еиԥш, ажәакала, атема иаҭаху, анаҭаху аамҭа азыҳәан ицәырганы, аа, шәахәаԥш ҳәа изтәу ҳауаажәлар роуп, зыӡбахә ҳҳәо ҳа ҳтәқәа роуп, аха цәгьала аинтерес аҵаны зны-зынла сыҩналаны саахәаԥшны, агара ахәыҷқәа, агара аҵарақәа ианаҟоу, уи иаша азыҳәан ихымсыц дрыцҳауп ҳәа сгәы иаанагоит, ахәыҷы адыгә-дыгәҳәа ади агара рҵысуа, андуцәа антәаз, анацәа антәоу, агьи насыԥми, уи ус еиԥш иҟоу. Иахьатәи ҳаамҭа азыҳәан уи иҟоуп, анцәа иҟынтәи макьана еиқәханы иҟоуп, аха хәыҷы-хәыҷла амузеи ахь ииасуа иалагеит, ажәакала. Ишысҳәарц исҭаху уи ауп, абни иааҟоу зегьы анцәа иҟынтәи аҭыԥ аҿы инхо иалагеит. Аҭыԥ аҿы инхо иалагеит, шәа нас, уажәы саланагалеит усҟак. Ара ҳахьтәоугьы баша иҟамлаӡеит, нас археологиа уадаҿы ҳтәоуп, иааҳакәыршаны шәара шәыԥшаахқәа рацәоуп. Аи, стәқәа акы-ҩба лаԥсоуп, исԥшаақәаз саргьы, уажә иаҳҳәап, абна Џьанҭоу иԥшаау, амни аҟәџьал ҩ-маак змоу иаҳаԥшааз ауп Александр Юрьевич Скакови сареи, иавагылақәоу агьу, ажәакала, иԥхьантәи абни ишәҳәаз шәызҵаатәы ахь сниасны, хәыҷык маҷк сахнагеит, аха абни Урыстәылатәи аспециалистцәа иаауеи ҳареи ҳаимадара иҳамоу, аекспедициақәа иҳамоу, са аҵыхәтәантәи аамҭа азыҳәан Ешыра шысҳәоз уа саанхеит, уи ашьҭахьы Абгархықәа аус ҳуит, Аҷандара аус ҳуит, Александр Юрьевич Скакови сареи ҳаицын, нас Џьанҭоу, Аҟармара ҳаиасит. Уаҵәҟьа, хымԥада, жәытә нышәынҭра дуӡӡа, аҩыза ус даараӡа имаҷуп анаукаҿ, ус унадыххыланы иԥшаам ауп. Уи нас уаҵәҟьа иҟалаз рыцҳарас, маҷк уаанӡа аҭыԥантәи ахәыҷқәа, агьиқәа, сара ашкол санҭазгьы исгәалашәоит, убрахь ихалауан адәнықәа, акаҷқәа ҳбеит, егьи ҳбеит ҳәа инылбаақәоз исгәалашәоит. Ажәакала, уама дуӡӡак аахак амҭаӡакәан иаҟан, абни ҳа ҳаԥхьа Гьаргь Кәыҷ-иԥа Шамба, Николаи Константин-иԥа Шенкауи ажра иалагеит, уаҵәҟьа иазкны аусумҭагьы ибзиоу ҭыҵит, еиуеиԥшым аусумҭақәа, нас уахь ҳцеит. Уахь ҳцеит, аусура ҳалагеит, 16 шықәса есԥхны ҳхалауан уи ашьхарԥ аҟны, ҳхалауан, цәгьала аԥшаах бзиаӡақәа ҳаман, иҳамоуп, нас абра иқәгылақәо ыҟоуп, ана еиуеиԥшым зегьы нас амузеи иаҳамҭози. Ихадоу, аԥсы даныԥслак, акы даалаҳәан, ацәа дылаҳәаноума, агьи дызлаҳәан акы, днаган дыкнарҳауан аҵлаҟны. Абри иԥшьоу аҭыԥ ҳәа изышьҭоу акәын абри анышәынҭра ахьаҟаз уаҵәҟьа. Абри иԥшьоу аҭыԥ аҿы аӡәы, ҩыџьа, хҩык аамҭак, сеидру, мызкы, ҩымз, шықәсык икнаҳан абри аԥсцәа хыхь ахәаҿы. Нас аамҭа анааилак, аамҭак азыҳәан абанҭ аԥсцәа лбааргауан. Ҵаҟа уи нас амҩаԥгашьа, ныҳәашьак мҩаԥыргауан, абри аԥсы имаҭәа ишәымхӡакәа егьымкәа дыҟамызт, имаҭәа баауан, ицәеижь баауан, аха ибаҩ нхауан, нас арԥшӡагас имаз, аибашьҩы иеибашьыгатә маҭәахә имаз аума, егьиоума, зегьы аанханы иҟамыз, абанҭ зегь ааилаҵаны, аԥсцәа илбаарганы иҟоу зегь неилаҵаны, амца ҩарыцраҵаны ирбылуан. Абас еиԥш иҟоу анышәынҭра ҳақәшәан, иаҳжит, аиаша шәасҳәап. Ииаша азыҳәаны иуникалтәи нышәынҭроуп, иаҳжит иахьынӡауаз ицқьаны, еиҿкааны, аԥшаахқәа иахьахәҭоу иаҳҵеит. Нас ахаҭа аусумҭақәагьы, абри идуу аусумҭа аҟаҵара ҳшаҿыз, иааиқәшәан дыԥсит ани сҩыза. Азыҳәан убри аиҿкаара аҟаҵарақәа аус амҩаԥгара ҳаҿуп, амала иа дыԥсаанӡа уа ҳаналга, амшын аҿықәахь ҳцап ҳҳәан, Гиенос ажәытә қалақь ахь ҳаиасит, антикатәи аамҭа иатәу Гиенос ажәытә қалақь аҿы уа аусура дуқәа мҩаԥигахьан Сергеи Мирон-иԥа Шамба, иазкны монографиагьы иман, аусумҭақәа рацәаны имоуп, иидагь уа иҵегь изжқәоз ыҟан, аха ажәакала, иоуп иаҳа нас аусумҭа мҩаԥызгахьаз, снеин иасҳәеит, абас, абас ҳгәы иҭоуп, угәы иаанагои ҳәа. Амҩа бзиа, иҳәеит, са шәысныҳәоит, иҳәеит, иахьынӡасылшо сшәыдгылоит, шәалага, иҳәеит. Убыс ҳаиныҳәа-ныԥхьан, ииашаны иара иныҳәарагьы кала иҳахәеит, есышықәса цәгьала аԥшаах бзиақәа ҳамоуп. Иҳаԥшааит ажәытә асаркофаг ҳәа зышьҭоу, ажәытә кәыба, нас уи анаҩсаны иара аҩыза акәыба ажәытә СССР ҳәа изышьҭоу ҳсовет тәыла аҟынтәи иԥшааӡамызт, уа аԥхьа ҳа ҳауп изымԥыхьашәаз, уи нас Аԥсны аҳәынҭқарратә музеи аҿы иахьа ишьақәгылоуп, атса иалхны иҟаҵоуп, иара ахаҭа излыху атсоуп. Атса цәгьала ихьанҭоу акоуп, азыҳәан, иахьӡу, анышә ианыҵаҳх, еилабго иалагеит, абас иԥҽҽуеит, нас иҟазҵаша ҳәа аспециалистцәа ыҟаӡам. Уажәааигәа МГУ аҟынтәи иаан иҟаны ҳаицәажәауан, егьиуан, џьара акы иҵегь ҳнашьҭаԥшы-аашьҭаԥшуеит ҳәа еиқәзырхаша, иҟоу шыҟаҵәҟьоу еиқәзырхаша, уи асаркофаг аума, уаанӡа абни арамеитәи абызшәала иҩу иҳамԥыхьашәеит, нашьыҭа абри иахьӡу, аплитка ҳәа изышьҭоу абри ақьырмыт иеиԥшны иҟоу аҿы арамеи бызшәа, уи Иисус Христос дызлацәажәоз абызшәала ҳәа иԥхьаӡоу ауп. Уа иҟоуп абни ажәытә қалақь, антикатәи аамҭа азыҳәан Гиенос аума, уи Диоскур аума, уи Питиунт аума, аамҭак-аамҭак зегьы ирымоуп, абырзенцәа анааиз аамҭа ҳәа. Иахьааиз аҭыԥ ҳәа рҳәоит, аха уи иахьааиз аҭыԥ ҭацәны иҟазма? Уа уаа нымхаӡози? Инхоз азусҭцәадаз? Ауаа нхозгьы рышьҭамҭа ыҟаӡамыз? Абас еиԥш иҟақәоу азҵаатәқәа, хымԥада, аҭак ҟаҵатәуп. Уи аҭак ирҳәахьеит, имаҷымкәаны иҟоуп, аха убра ҳалаган цәгьала ихьанҭоуп, абни алада 4 метраки бжаки хәбаҟанӡа алада ҳаныласкьа, аӡагәақь ҳәа иҩеиуеит, ажра цәгьоуп, аҳәынҵәа лыхи абас еиԥш илухыроуп, цәгьала иҟоуп, аха еиҳа абырзенцәа ааиаанӡа иҵегьы иаҳа ижәытәу ашьҭамҭақәа ҳбо ҳалагеит. Абри археологиа азанааҭ ҷыдала ҳазааҭгылозар, шәхы зхи абрысҟак, иара ахьанҭарақәа амоуп, издыруеит. Аҭыԥ аҟны инеитәуп, ижтәуп, ахьҭа ҟалоит, ақәа аур ҟалоит, еиуеиԥшым аҭагылазаашьақәа ҟалалоит, аха иара шәхы зхуеи абрысҟак, иахьеиҭашәҳәогьы убрысҟак ауаҩы дыхнахыртә шәцәажәоит. Археолог дхызхуеи, абас даднаҳәалартә еиԥш иус? Ауаҩы ихы даиааины, имч даиааины даҟәыҵыр ҟалоит, аха са сыхәҭаахьала уи саҟәыҵуа уҩыза аҭагылазаашьа исҭахым, избар, уажәшьҭа сажәымҭыҽха, уажәшьҭа иахьа иацы-жәацы иҟасҵауаз, иахьа мшыбжак сзыҟамҵозаргьы, иара ахаҭа уа сшыҟоу, сбаҳа шыску саҟазар иаҳа еиӷьасшьон ҽа уск салагар аасҭа. Уи бзиабароуп, хымԥада, уада ԥсыхәа амаӡам, бзиа умбакәаны археологиатә ус узыҟаҵом, са ихьанҭаны исыԥхьаӡом, уи гәаҳәароуп са сзыҳәаны, абри аҳәынҵәа иаҳкуа, аҳәынҵәа иҳартатуеи, абни анышә ҳалоуи, егьыбзиаӡам, угәгьы иҟанаҵом, аԥсыбаҩ иртатуа, аԥсшәа урылаланы, егьи аҟаҵарагьы, аха уи зегьы иара ахатәы закәанқәа амоуп, ахатәы бзиара амоуп. Кыр шықәса шәара Аҳәынҭқарратә музеи шәахагылоуп, еиҳабыс аус жәуеит. Абри еиуеиԥшым ауаа хыԥхьаӡара рацәоуп. Абри аколлектив реидкылараҿы, абас аус аҭыԥ аҿы ақәҵараҿы, абри зегьы аҳәынҭқарратә малуп. Абри азнеишьагь иара ахатәы ҷыда амоуп, иара ахатәы азнеишьа амоуп, иара ахатә дырра амоуп. Абри шәусуцәеи шәареи шәпроцесс, аусуратә процесс шԥамҩаԥысуеи, нас ишәыдышәкылогьы шԥашәыдышәкыло, иарбан хәҭақәоу шәызхәаԥшуа? Аҳәынҭқарратә музеи аҿы зны-зынла лафны иаҳҳәоит, 68-ҩык аҳәсақәа аус ахьыруа, хымԥада, еиуеиԥшым азнеишьақәа амоуп, кыр аԥышәа дуӡӡа змоу, гәык-ԥсыкала иазнеиуа уаауп, ииашаны идәыԥсшәамкәан исҳәоит, уажә исҳәауа, хымԥада, идәыԥсшәамкәан ииашаны исҳәоит. Дасу лызнеишьа дазхәыцны иҟалҵауеит, уи зегьы аҷҷаҳәа иаарҳәо зегьы, ани адирижиор ашҟа ҟаиҵаны инапы иҟьауеит, зегьы инапы иҟьоит ҳәа сҳәашьа акала шәоуп, саҭарымҵааит, нас ани уи иазыҟазҵауа иҟоуп. Ус еиԥш ара амузеи аҿы, хымԥада, иауӡом, избан уиоуп, еиуеиԥшым аҟәшақәа амоуп, еиуеиԥшым азнеишьақәоуп. Археолог иҟәша иҟоу, аетнографиа ртәи знеишьа хазы-хазуп, ацәыргақәҵа хазуп, аамҭа ҽакуп, иазыҳәаны дасу рхатәы аԥсабара аҟәша ҳҳәозар, лыԥсаҭа бзиахааит, ааигәа иҳаԥхаз Таисиа Аланиаԥҳа хазына, џьабаа дуӡӡа рбаны, иахьӡузеи, шьхеига иныҟәаны абри, иахьӡузеи, абысҟак ажәытә ҳаԥсҭа ҭоурых иамоу, аҵиаа уҭахума, зыԥсы ҭоу уҭахума, зыԥсы ҭаму уҭахума, зегьы-зегьы еизкылан, еизкны, жәытәнатә аахыс еизырго зегьы-зегьы аус адул иахьа еиқәырхатәуп уигьы, иахьа ԥхьаҟа игатәуп уигьы. Ҳҳәап, аетнологиа аҟәша уа иҟоуп ажәытәтәи амаҭәақәа, ажәытәтәи ауарҳалқәа, аимаақәа, аҽеилаҳәашьа, еиуеиԥшым амаҭәақәа, еиуеиԥшым агароума, амҿлыхоума, егьи аихалыхума, зегьы-зегьы аамҭак амоуп, еиқәырхашьак амоуп, хәышәтәышьа ҳәа иамоу акоуп. Иумыхәшәтәыргьы ада ԥсыхәа амаӡам, уажәы ижәбама, амаҭәа ус имыхәшәӡакәа инаганы инакнауҳалак, уи ацыц иафар ҟалоит, уи аҩ иафар ҟалоит, егьи уада азыҳәаны цәгьала азнеишьа аҭахуп. Еиуеиԥшым убри аганахьала дасу лус дызҿу абри амузеи аҿы аус зуа. Ара шамаха са сааиаанӡа аус зухьоу роуп, аԥышәа дуӡӡа змоу, аҟаҵатәы здыруа, аҟаҵашьагь иақәшәо роуп шамаха. Азыҳәаны са иҭабуп ҳәа расҳәоит, сахьрыдыркылазгьы. Насыԥ змоу уаҩны шәхы шәыԥхьаӡома? Насыԥ змоу уаҩуп ҳәа исыԥхьаӡоит, ааи. Насыԥ змоуп ҳәа, иџьабаауп, хымԥада. Аиаша азыҳәаны, амузеи ахатә иахьатәи ҳаамҭа азыҳәаны сара уажәы абри амузеи иамоу ахьанҭарақәа здыруа саҟазгьы, усҟан шықәсык мап сҳәон, иҵегьы сҳәар ҟаларын. Аха уажәшьҭа исҵеит анцәа иҟынтәи, шамаха уажәшьҭа исҵеит, уажәшьҭа ианеит, аха ишакәзаалакгьы амузеи ахатәы мҩа амоуп, ахатәы знеишьа амоуп, аҵара дуӡӡа сымоуп, аҵара исҵеит, егьит ҳәа амузеитәы сасоит ҳәа уалагар, уи ихьанҭоуп, ара аҭыԥ аҟны иахысҭоуп, абри ахәыҷы актәи акласс дындәықәҵаны, актәи антәи аҩбатәи, ахԥатәи, аԥшьбатәи шцоит, аҭыԥ аҟны уахысны умнеикәаны, актәи антәи абжьбатәи наган дуртәар ахәыҷы, Абас иаҩызахоит аҭыԥ аҟны амузеи аус аилкаара аус аҿы. Уи аганахьала, даҽазныкгьы исҳәахуеит, иҳадаҳкылауа, уи нас, ус баша дааины мҩакы далганы егьин ҳәа акәӡамкәаны, иааиуа, уи нас аҭыԥ анҭацәлак ауп, ус аҭыԥгьы ишуҳәақәа иҭәны иҟаӡам, анкьа асоветтә аамҭа азыҳәаны амузеи аҿы уаа 100-ҩык инареиҳаны аус руан, иахьа абжак аҟынӡоуп иахьыҟоу, аха нас уигьы аштатқәа иаҭахқәоу ауп, зда ԥсыхәа амақәам иҵегьы, аха уи нас ауаҩы дызлацәажәаша акоуп, егьи иааҳгауа, амузеи аҿы иааҳгауа, сара, кызаҵәык есымша исҭаху аԥсшәа амузеи аҿы аныҩныҩуа. Амузеи аҿы иааиуа аԥхьа инықәсҵауеит арзаҳал аԥсышәала иҩы ҳәа. Вот. Арзаҳалҵәҟьа ԥсышәала, арзаҳалҵәҟьа ҳәа ус ибнан исҳәеит, аха ԥсышәала илзымҩу, нас анаука ҭҵааны абри, абраҵәҟьа иҟоу Гагратәи ажәытәтәи нышәынҭра аҟны иԥшаау, ԥсаҭа бзиа Димур Бжьаниа ииԥшааз абни аӡбахә ҩы аԥсышәала ҳәа луҳәар илызлыҩуа? Илызҩӡом. Аԥхьаҟатәи шәыпланқәа? Ааигәа уажәшьҭа аамҭа ааит, сбаҳа уажәшьҭа исххьеит, ихианы иҟоуп, сҩызцәагьы Севастопольнтәи иааигәаны амҩа иқәлоит, Москвантәи иаауа Москвантәи амҩа иқәлоит, Очамчыра ақалақь аҟны ҳаизибагап ҳәа убас еиԥш ҳгәы иҭоуп. Абри шәыԥсҭазаара ҿыц шәхынҳәуазар, шәалагозар, иаҳҳәап, нас. Тамшь шәаннеи, археологиа аганахь шәаннеи, убранӡа ҳнеиаанӡагьы, абизнес ауаа, нас, иаҳа рхы иадырхәоит аԥсҭазаараҿы, иҟоуп абизнес знапы алаку, иҟоуп аҵарадырра амҩа шьҭызхыз. Шәара ишьҭышәхыз аҵарадырра иаҳдыруеит, уи нас алафахәы маҷны ишамоу. Уи иаҳӡаӡом, зегьы ирдыруеит. Абыржә ԥыҭк шәышьҭахь ашәхьаԥшуазар, иалышәхрызу иахьатәи шәзанааҭ? Бхаҵкы, ибҳәаз бызҵаатәы кырӡа сазхәыцхьеит. Уи сзанааҭ алсымхуазҭгьы, аҷкәын иара убри азанааҭ ала дсааӡаӡомызт. Азыҳәаны, шьҭахьҟагьы убри ала исылшо хәыҷы даараӡа имаҷуп исылшаз. Иҵегь даҽазнык сдәықәлазгьы амҩа, абни ишԥарҳәо, аԥсуаа агаӡа иоуп, абни ҵаҟа дзыхҟьашаны икажьу ҩынтәны иахҟьашо ҳәа. Мҩа сызқәлан сыҟоу, уи хымԥада исҭахыз акоуп, зынӡакгьы хә-секундкгьы сахьхәны абни ишԥашьҭысхи, ишԥаҟасымҵеи ҳәа, уи амамзаара аныҟало ауп, уи еиуеиԥшым аҭагылазаашьа ыҟоуп аԥсҭазаараҿы, ухы-угәы хшәо аԥсҭазаара аныҟало ауп, еиуеиԥшым азҵаатәқәа, уи зегь саалаӡом, аха аԥсҭазаараҿы иҟоуп иахаҭакы ԥхьаҟатәи аус. Аԥхьаҟатәи аус, гәыкала сызлагаз абри амҩа илысхыз, са стәала ус исыхәҭоу, ибзиа избаны илысхыз, уаҳа хьаҳә-хьаҳәрада ԥхьаҟа амҩа сықәуп. Еиҭах ҽазнык иҟалазгьы, уҩыза аҭагылазаашьа абаҟоу ҳәа, ҽазнык хымԥада уи акәын иалысхуаз. Иҭабуп, Аркади Иван-иԥа, ҳаицәажәара азыҳәаны, аҭагылазаашьа иахьа исауз схы иархәаны, ҳтелеканал ахьӡала ишәыдысныҳәалоит шәиубилеи мшы. Ҭабуп, дад, ҭабуп, шәманшәалаха, ҭабуп.